El kartier djudio de la sivdad fue destruido i robado. Todo. Ningun djudio kedo aki, e? No los desharon. I salieron de aki, esperavamos 19 anyos, asta la gerra de los seis dias, ke tornamos. La destruksion, vais a ver, segun las estampas, no fue total, total. Kompleta no. Aki avia paredes, podia rekonstruir, fraguar de muevo. I estos fueron los primeros ke se avrieron de muevo despues de la gerra de los seis dias. Yo estava aki, ayi fuera, vais a ver la foto, en Hol Hamoed Sukkot de 72. Fueron los primeros kales de kazas restavradas aki. Bueno, agora, ke diferensia ay entre el primer kal i este kal? No, tu saves, e? El ehal. No, no, el ehal, nada ke aki, es dezir, nada de la mobilia no es orijinal. Es de kales ke se serraron en Italia. Nada, nada orijinal. Mas ke diferensia, el ehal, la teva esta serka del ehal, no en la mitad, no en el medio. Otra diferensia, estamos komo en una klase, no? En una klase, es mas sala, komo las sinagogas en Estambol. Bueno, podria ser. I ay mas, i mas las perdes, akordaste de las perdes? Las perdes, ke no me gustaron ich. Bueno. Las perdes. Ke no tengas rabia. Las kortinas arriva. Kuando se inauguraron estos kuatro kales, desidio, tomo desizion la komunidad, de ke por 72, los kales no pertenesen a una komunidad, a todo el puevlo de Israel, a todas las komunidades djudias. I aki se aze el rito ashkenazi. Komo los ashkenazim son mas severos de mozotros, menos aviertos tradisionalmente i en jeneral, meten perdes para separar mas a las mujeres, e? Una prueva, una senyal, una senyal. Agora dizen ke este kal es mas antiguo del otro. Este es el mas antiguo, mas viejo, i se yamava antes Talmud Torah. Komo? Perdon, no espero yamada, no es por eror. Rami, shalom.